Badiri kah baduduk kah? Nah, badiri ja. Guru. Guru Gaus. Badiri kah baduduk? Badiri. Lalaki ni mun kada bisa badiri bahaya. 5 menit barang, Guru, lih. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفا. اللهم صل وسلم وبارك وكرم ومجد على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وأفضل النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sadaqallahul azim. Hadratul kiram, para alim ulama dan para habaib, terwabil khusus kepada Al Habib Nopi, kata Habib. Doakan sidin mudahan panjang umur. Dengan sebab ada anak cucunya baginda Rasulullah di tempat majlis ini, mudah-mudahan bukan saja Allah kumpulkan kita pada malam hari ini, tapi kelak Allah kumpulkan kita di sorga bersama Habibuna Muhammad. Juga para habaib-habaib yang lain yang ulun kada kawa menyambati seikung karena ulun kada, belum tahu ngaran babuhan pian, minta halal, minta rela, tapi kada mengurangi rasa hormat ulun dengan babuhan pian. Yang sama-sama ulun hormati dan yang ulun cintai dan yang ulun sayangi, yang mana beliau ini adalah sebagai jambatan atau sebagai wasilah sampainya ulun di tempat ini. Ya, lain dan tidak bukan guru kita yang viral, yang di sini hanya tahu ulun ngarannya Tuan Guru Afgan. Kada lain dan kada bukan Al-Mukarram Al-Ustadz Kiai Haji Fakhruddin Nur yang semalam maisikan acara di pondok pesantren sidin dan langsung dibawa tawaf keliling naik sepit hantadi. Alhamdulillah, jalannya rata wan gelombang. Juga yang sama-sama kita hormati, yang ulun cintai jua, yang kanal tadi, hanyar tadi bakanalan jua, maisi di kampung sidin di Kecamatan Sapat, yaitu Tuan Guru yang kada kalah gantengnya jua. Walaupun sidin ni, jar bahasa kami, yang kaya ulun jua, hitam tapi hitam manis. Hitam-hitam kereta api, walaupun hitam banyak yang menanti, gitu. Yaitu Al Ustadz Gaus. Luar biasa. Mudah-mudahan pertemuan kami ini karena Allah. Jua yang sama-sama yang kita hormati jua, Tuan Guru, sapa ngaran pian? As'ad, doakan sidin mudah-mudahan panjang umur, sehat badan. Ulun kada tahu jua malam ni disuruh ceramah. Bujuran. Ulun tadi bapadah wan guru ni, usah ceramah, Guru, ulun lah. Iih ja, yang penting umpat ja. Kali suruhnya yang pertama ceramah. Ulun kada beilmu. Bingung ulun. Napa handak ulun sampaikan? Jadi harap maklum aja jamaah sekalian. Kalau tuan guru yang di hadapan ni mereka-mereka adalah muallim, ulun adalah maklum. Jadi ceramah kada tapi lawas kada, ngaran ceramah dadakan. Ini gin kada tahu. Nama. Satet haja gin. Jar guru tadi rasanya hari ini ceramah baempat jar. Mun amplop sauting bagi baempat, berapa dapat? Kebagian jua kah yang jauh? Sauting amplop lah urang baempat ceramah. Beh, bagaya lah, bagaya aja. Tapi bujuran eta tu jar Habib Mustafa ente leh. Protokol, ulun diberi berapa menit? 15 menit kah? Tiada kata yang paling aula dan yang paling indah, melainkan ucapan puji syukur, alhamdulillah. Kita haturkan kepada Allah yang mana pada malam hari ini dengan sifat Rahman dan Rahimnya Allah memberikan kepada kita beberapa nikmat yang begitu banyak. Di antaranya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita berupa nikmat sehat, nikmat taufik wal hidayah, sehingga kita mau berangkat di tempat yang disebut oleh baginda Rasulullah raudhah min riyadil jannah. Idza marartum, kalau kalian lewat, ujar Nabi berpesan dengan sahabat, satu taman daripada taman sorga yang ada dalam dunia, farta'u, hendaklah kalian mampir, singgah, biar satumat haja. Kanapa sabab? Rajin duduk di majlis taman sorga yang ada dalam dunia, kelak nantinya akan bersama Rasulullah di dalam sorganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kumpulnya kita malam hari ini, Allah kumpulkan pula nantinya kita di sorga bersama junjungan kita, Baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu kita haturkan kepada keharibaan alam, tak lain dan tidak bukan orang yang kita nantikan syafaatnya, orang yang kita senantiasa rindukan wajahnya, kita berharap bisa melihat wajahnya, tak lain dan tak bukan ialah junjungan kita, Baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam hari ini ja tadinya hanya menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Sedikit aja ulun mengisahkan, yang lainnya kena guru-guru aja. Kita salah satu nikmat yang harus wajib juga kita syukuri, Bu ai, Pak ai, bahwa tahun berganti tahun, yang mungkin terawih tahun yang semalam, kawan kita yang tulak ke masjid sama-sama, mungkin keluarga kita sahurnya bersama, bukanya bersama, sampai saat ini tinggal menunggu hari bertamu pulang bulan, kawan tadi sudah kadida. Bahkan mungkin ada namanya yang kita bacakan han tadi. Dan kita bersyukur Allah masih memberikan kesempatan sehingga kita berjumpa di bulan suci Ramadan yang mungkin menunggu tinggal beberapa hari. Cuma jangan kepede-pedean juga. Alhamdulillah, aku sampai. Belum tentu lagi. Sehari hendak puasa, kuluku mati. Tetapi kita berharap, selalu berdoa, mudah-mudahan Allah sampaikan usia kita sampai berjumpa di bulan suci Ramadan. Bicara tentang bulan suci Ramadan, jelaslah banyak kandungan di dalamnya. Bagi orang yang hendak memikirkannya, bagi orang yang hendak mengetahuinya. Banyak. Ada ulama mengatakan disebut dengan syahrut tarbiyah. Bulan itu, Ramadan itu adalah bulan didikan. Agar supaya kita bisa mengambil iktibar sehingga keluar dari bulan Ramadan benar-benar menjadi hamba yang bertakwa. Di dalam kitab Duratun Nasihin, manakala Allah Subhanahu wa Ta'ala hendak maandak akal dan nafsu ke Nabi Adam dan kepada anak cucu Adam, yaitu kita, Allah Ta'ala menguji yang namanya akal dan nafsu. Dipanggil akal. "Oh, kal, sini, kal." Datang akal. Ujar Allah Ta'ala, "Kal, man ana wa man anta? Siapa kau dan siapa aku?" Akal ni bagus menjawab ai. Ujar akal, "Anta Rabbi, Pian Tuhanku, wa ana abduk, aku hamba-Mu." Bagus akal. Pas memanggil yang kedua si nafsu, "So, sini, so." Si nafsu ni kada mau bergerak, kada. Jar Allah Ta'ala, "Eh nafsu, siapa kau, siapa aku, dan siapa kau dan siapa aku?" Ujar si nafsu, "Ana wa ana, anta wa anta." Jar bahasa kita, "Kau, kau, aku, aku." Karas si nafsu ni. Kada mau mengakui bahwa Allah adalah Tuhannya. Kada mengakui bahwa dia adalah hamba. Lalu jar Allah Ta'ala ni, "Masukkan aja ke neraka Jahim 100 tahun." Ganangan sadar. Pas dipanggil pulang, "Eh nafsu, siapa kau? Siapa aku?" Kaya bahari jua jar nafsu, "Kau, kau, aku, aku." Bungul, jar Allah Ta'ala, ngini. Masukkan pulang ke neraka Ju' ngarannya, neraka lapar, kada diberi bantes. Ratusan tahun setelah dipanggil, hanyar mengaku, "Pian adalah Tuhanku dan aku adalah hamba." Berarti salah satu yang bisa menundukkan hawa nafsu yang ada dalam diri kita ni, Pak ai, dengan cara lapar, lalu disuruh puasa. Cuba lihat, amun sudah kita puasa tu, napa ada lagi? Mun sudah jam 2, biar ada bibinian, lalu kada benafsu lagi. Lumpuh. Napa ada benafsu lagi? Kada ada benafsu lagi. Mun sudah jam 2, jam 11, lalaparannya tu kada benafsu lagi. Nafsu tadi kalah dengan sebab lapar tadi. Cuba mun kanyang, lain pulang kisahnya. Jadi bulan suci Ramadan ini penuh hikmah. Andai kata jar Rasulullah, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan," seandainya umatku tu tahu apa yang terkandung di bulan suci Ramadan, niscaya mereka bercita-cita 12 bulan tu menjadi bulan Ramadan aja setahunan. Munnya tahu. Munnya kada tahu, apalagi ngulir puasa, mun kawa kada usah bulan Ramadan ni. Uyuh, Guru ai, jar, puasa, apalagi yang lamak-lamak kaya ulun ni. Aginnya uyuh puasa. Jadi banyak kelebihan daripada bulan suci Ramadan. Kita dilatih lapar. Yang sugih, ya misalnya yang kanyang setiap hari, yang makanan seraba ada, orang sugih disuruh lapar supaya apa? Supaya tahu kaya apa rasanya orang susah yang lapar. Suruhnya lapar. Orang sugih biasanya kan kada bisa lapar, kada. Makanan aja macam-macam. Yang sugih nih, seminggu kadang-kadang iwak laut, seminggu iwak darat, macam-macam. Sekali dimakan macam-macam. Ada gulai sapi, ada gulai kambing, ada wadai ini, ada wadai itu. Sekali bihira bebalang tahi. Itu orang sugih. Amun yang susah ni napa ada? Pagi kena makan pucuk manggala, tengah hari kena pucuk waluh, kamarian malam kena pulang pucuk paku. Ya behira kaya hampadu tahi. Leh, jadi, nah, jadi yang sugih tadi dirasai lapar kaya apa rasanya. Lapar, lalu tahu, oh, inilah rasanya orang susah. Lalu mau babagi. Yang asal pamalar mau babagi karena sebab inya merasa, oh, kaya ini pang rasanya lapar. Lalu penyakit pamalar tu hilang. Inya mun orang sugih ni pamalar tu lain rahmat ngarannya, bala. Seorang sugih menyumbang, ada acara kaya ini, 10.000 aja, membawa kotak nasi 20. Nah, itu bala ngarannya. Jadi, pamalar jangan dipelihara. Guru Sekumpul rancak mengampaikan, surga tu batulisan, Bu ai, "Anti haramun ala kulli bakhil." Jar Allah Ta'ala, "Eh surga, Kuharamkan bagi engkau surga bagi orang yang bahil." Jadi, bagi yang bahil, bagi yang pamalar, jangan hendak masuk ke sini. Itu, Bu ai. Kenapa ulun nyambat ibu? Kebanyakan ibu yang pamalar. Mun laki ni napa ada? Eh, iya ja bini, iya. Jangan ja bini, jangan. Banyak laki hendak nyumbang, hendak keluar dah duit. Pas melihat mata bini menciling, kada jadi menyumbang. Ada tu urangnya di belakang tu. Orang bersedekah tu 70 ikatan syaitan iblis pian mangabat, kada gampang-gampang sampat orang tu keluar bersedekah. Nah, mantap, sembahyang tiga tali aja, sedekah 70. Sudah 69, sudah duit hendak keluar, sudah maadakan orang menyumbang ini. Hendak keluar sudah, kalah sudah syaitan iblis-iblis 70 nintu. Pas melihat ke muha bini yang ke-71, kada jadi. Napa, Guru, ja? Raja iblisnya kada sanggup melawani ja. Jadi, Bu ai, jangan katuju jadi raja iblis. Jangan membawa laki masuk neraka. Justru pian itu, ayu abahnya, pabila lagi kita mumpung baduit, kita sumbangkan, ada acara-acara nang kaini, kita sumbangkan. Nah, ada orang minta baca apa haul jamak nang kaini, sumbang banyak-banyak mun ada duitnya. Mun yang banyak nih lah, jangan urang sugih mengirimi arwah 100 ikung, duitnya 20 ribu. Pai pacul gigi palsu urang membaca. Sesadang sedikit. Nah, jadi banyak pelajaran bulan Ramadan nih. Jadi kada, jangan lagi kita yang namanya pamalar tuh, jangan lagi. Inya mun orang pamalar nih, jangankan Allah Ta'ala, hantu ja kada mau baparak. Uyuh bakawan dan urang pamalar. Handak basalamatan haja seminggu musawarah dengan laki. Nyapa abahnya yang kita masak ini jah? Ujarnya abahnya, kita masak daging haja. Hiih, ja bini. Urang kampung ni ja banyak tinggi darah. Kopina basetrukan sakampungan ni ja. Nya kada handak sapi larang. Amun kaitu ja lakinya, ayam haja. Nah, kada tahu, kada habar, urang kampung ni banyak bakurap ja. Makan ayam, makin ayam, maginnya banyak kurap. Kada handak nukar ayam, kada mau. Nah, ujar nang bini pulang, ujar nang laki, hantalu haja. Sama ngintu ja dan bini. Maginnya urang banyak pasangkadian. Imbah ja laki, napa kau handak? Hantalu puyuh gin abahnya. Bungul. Baacara lawas, Guru, bacakan doa anu ja Burdah. Bebuihan muntung gurunya baca Burdah. Nyapa pulang ja, bacakan pulang Maulid Habsyi. Jam 10 malam sudah belum ampih. Sakali kaluar, ja Guru Fahrudin, bubur kacang. Intu gin kacangnya setengah mati memilihi ja sidin. Kacang sakilo, banyunya sedrum. Jah, jadi pamalar. Jangan tapi pamalar hidup nih, Bu ai. Laki ini kada maumpati pian aja, ja pian nyumbang, nyumbang kami nih. Napa pang ada? Kami tu bukan takutan kada dengan pian tu. Biar pian kaya malampir, perapau, perapau, mamamai. Kami kada menjawab tu bukan takutan, tapi kami sambil memikir. Memikir kaya apa supaya mengganti plat itu tu. Jadi jangan pede pian madahkan kami takutan. Kami tu badiam bukan takutan, memikir kaya apa malampir ni kaya supaya mati ja. Kelawasan kah? Sudah kah? Sudah kah, Bu? Sarahmu, Bu ai. Tujunya minta mamai leh. Hanyar ini ulun ceramah, ibu-ibu sini katuju minta mamai rupanya. Kembali pulang ke bulan Ramadan. Bahagia urang bulan Ramadan tu, bahagia kita baamal leh. Pabila sahur tiba, malaikat tu berseru-seru, Bu. Napa jar malaikat, ya wahai hamba-hamba Allah, lakasi bangun, rahmat Allah menantimu. Bangun kita, bebasuh muha, mengantuk handak bemasak. Air yang kita basuhkan di muha tu bedoa, ya Allah, seberapa banyak kami yang jatuh dari wajah urang yang bangun, yang untuk sahur, untuk puasa esok, maka ampuni dosanya sebanyak kami yang jatuh dari wajahnya. Kasur, tahu kasur? Tilam. Tilam yang kita guringi tu berdoa jua. Ujar tilam, ya Allah, gantikan kena kami apa kasur ini lebih empuk, kena digantikan sagan urang yang bangun yang handak puasa ini kena di surga lebih empuk daripada ngini. Setelah makan, sembahyang, kita misalnya ke masjid memuruk sandal. Sandal apa haja, sandal yang bagus kah, yang murah kah, capit kah, sandal yang kita jajak tu, Bu ai, berdoa. Allahumma tsabbit qadamayya 'alas sirat, ujar sandal ngintu. Ya Allah, kuatkan tumit yang menjajak aku yang handak puasa ni kena. Kuatkan tatkala inya melewati jambatan siratal mustaqim. Bedoa sandal. Yang murah bedoa, yang mahal bedoa, yang kredit bedoa, yang kada bedoa sandal cuntanan banar. Jadi banyak pang amun handak kita kisahkan kelebihan-kelebihan Ramadan agar supaya kita menyambut Ramadan dengan semangat. Habis malaman nih mun ulun handak mengisahkan. Kada habis semalaman nih, Bu ai. Kenapa sebab? Ulun kada hafal jua. Kayapa ulun ngisahkannya? Banyak kena guru-guru yang lain mengisahkan, Guru Fahrudin jua banyak mengisahkan. Nah, jadi banyak kelebihan apa yang kita ambil iktibar pelajaran di bulan suci Ramadan. Amalan wajib, amalan sunnah sama dengan amalan wajib. Amalan wajib sama dengan apa, dilipat oleh Allah. Maka dari itu, Bu ai, yuk kita bepuasa mengharap semata-mata kita puasa tadi ikhlas karena Allah dan puasa kita bujur-bujur. Jangan baya pepuasaan haja. Muntung menahan makan, muntung menahan minum, tapi kada bisa menahan nyambat urang. Puasa rajin, nyambat urang pararajinnya jua. Jam 10 bakukutuan, urangnya puasa, bapandiran kada lain, nyambat urang haja. Tahu kah Mainar ja, napa ja, tu bini urang sabalah batianan pulang jar. Bini urang sambat, sarah urang batianan, ada lakinya. Anak sorang pang batianan, kadida lakinya, kadida urang nyambat. Kakurangan pandir. Tahu kah Mainar, tu urang sabalah kawin pulang. Sarah urang, laki urang. Jangan katuju mah nyambati laki urang. Kupina laki pian diurusi urang. Ah, tahu nyatakan. Jangan, Bu ai, puasa kita yang disebut Rasulullah, Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal 'athas. Seberapa banyak urang puasa tetapi kada dapat apa-apa melainkan hanya dapat lapar dan haus haja. Naudzubillah, yang kita harapkan puasa kita diterima, amal ibadah kita diterima, agar supaya keluar daripada bulan puasa kita benar-benar menjadi hamba-hamba yang bertakwa. Amin. Allahumma amin ya rabbal. Yang terakhir, kalau sudah di Ramadan kena Ibu jam 2 kawa bangun, Quran mungkin ada yang tiga kali khatam, tahajudnya mungkin kada ketinggalan. Amun kawa keluar bulan, jangan bebulik lagi penyakitnya. Tetap kita istiqomah mengamalkan apa yang kita gawi di bulan suci Ramadan. Insya Allah, tatkala kita istiqomah baamaliah apa yang kita gawi di bulan suci Ramadan, menandakan puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada bepanjang lebar, sampai hini saja. Pokoknya ampih karena masih tiga ikung lagi ustadznya yang ceramah. Kalau ada sumur di ladang, boleh menumpang mandi. Kalau kurang panjang, undang sekali lagi. Itu haja. Billah taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.